Shoh Keeill Noo Peddyr, va foshlit 'sy vlein 1878. As tra v'eh foshlit, v'eh foshlit myr scoill ec yn toshiaght, as ec yn jerrey shiaghtin va sleih çheet dys yn cheeill hene. Agh daa vlein lurg v'eh foshlit, va scoill elley foshlit ayns Purt le Moirrey, as lurg shen va ny paitçhyn shooyl dys Purt le Moirrey son goll dys yn scoill, as çheet dys shoh er yn Doonaght son goll dys yn cheeill hene. Dooyrt Stanley Karran dou skeeal mychione yn cheayrt haink daa ghuilley stiagh 'sy cheeill er dreeym goayr tra va scoill Doonee goll er cummal. Va musthaa ayn as cha row yn saggyrt maynrey er chor erbee. Tra va ny paitçhyn geearree goll dys yn ard-scoill, beign daue goll dys Doolish er y traen ren faagail Purt le Moirrey mysh 7:30. V'ad çheet er ash dys yn jiass er y traen daag Doolish mysh 5:30. She laa liauyr v'ayn.